Sk'in ch'ul santo. 28 yu'un yu'al octubre. Xich' tsanel ba'i ch'ul k'ok'. Sk'oteb ch'ul animaetik te stukik no'ox. 29 yu'un yu'al octubre. Xich' tsanel jun xa ch'ul k'ok'. Xich' ak'el jun boch ch'ul jo'. Ja' sventa yu'un ch'ul animaetik te mu xa xna'otik xk'elotik, ch'aybilik ta o'nil. 30 yu'un yu'al octubre. Xich' tsanel jun xa ach' ch'ul k'ok'. Xich' ak'el jun xa boch ch'ul jo' xchi'uk kaxlan vaj. Sk'oteb ch'ul animaetik much'utik staojik palta. 31 yu'un yu'al octubre. Xich' tsanel jun xa ch'ul k'ok'. Xich' ak'el jun xa boch ch'ul jo', jun xa kaxlan vaj xchi'uk lo'bajel. Ja' smotonik nanaveletik, tataveletik. 1 yu'un yu'al noviembre. Ta le' ch'ul k'ak'ale xich' ak'el stekel ve'elil ta ch'ul altal, ixtalal, k'usi chi'ik. Ja' sk'oteb bik'it ch'ulelaletik, ololetik, unetik. 2 yu'un yu'al noviembre. Xich' chik'el ch'ul xuch'al pom. Xich' meltsanel sbelel ch'ul altal xchi'uk snichil tusus. Yu'un ak' yilik, sk'elik, yich'ik smotonik ch'ul animaetik muk'tik kuts' kalaltik. Yu'elal yu'un México.